Diggo waama diggoona betote, oogasna'ona shuchet Kafi Televizhine dabbechna'otilla, daakkona waama diggoona kafechochi yebene shaddiye baroch shaggitote, hanach Kafi Televizhinoche qannet hanena'on yecha giddeton, hanena'on giddona toshna toki, yage mota antena ifqad tane, ciroch beddaha toki yagbon. Haduri 2017 maare natti kafechochi yebene shaddiye baaro baariyon kottitam. Qoce festivalo qeeci hinnona Bongi katamocha gite, ebin begmona qanniton dabbotebon. Diggo waama diggona betote, oogasna'ona shuchet Kafi Televizhine dabbechna'otilla, shichona waama diggona 2017 maare natti kafechochi yebene shaddiye baroch shaggitote geto shunneon. Land no dana beto Bongi katamoch addabaabayoch la kafechochi yebene shaddiye bare festivalo la qeeci hinnona bi gibeti hinnone beto. Landin kotti Kafi gudoch bet 12 dubbena'ona uche kateme qeejjena'o la 17 kocena'o getone. Bonoshich bet qocona kinon yechi giddi illa bonosh bekki bet hinnone beto. La bi kafechochi qoco kino gamni hinnona bekke bet hinnone beto. Landin kotti dubbena'o gine bono beto. Dubbena'o ta bono qocon, bonoshi kinon, barbare dubina'on, bonosh qocon bekki bet, kafechi qocon bekki bet, barbare qicena'on, dubi qicena'on yesona gi illa baron qeeci hinnona bonosh bari bet hinnone beto illa. Ittoshi kaacon Kafi Televizhino tuniyona, no ane bariyaote, ciroch bedda bet qannon ittoshich shakki be no, ittoshna toki yago gaddamo none, gallame baro tunaba, diggo nonna toki tunabot. አዎ፣ የኢንቨስተሮችን ምድር ድንቅ የሆነው በቆሎና ሌሎች ምርቶች የሚገኙበት በልማቱ ፈር ቀዳጅ ወደ ላቀ ደረጃ ብልጽግናችን የማይቀር የኢትዮጵያ እድገት የማይቀር። Oogasna'ona shuchet Kafi Televizhine dabbechna'otilla, no qannayo dabbine beto la bi qannona meti moyna'on la ittoshich no shakya beto. Macay woy hareshe yokki shafiro beto la kafecho wonna hareshonane la meti moyna'on bi gawati beto, koyo begato hareshonane bi gawati beto la hareshe yokki shafiro bete, barbare kafechi qocona kinon bekkim qoce qicena'o giddeta illa festivaloch gidde bono geta la bi qaye beti none beto, barbare dubina'o bete la ubbe dubbena'ona kateme qejena'o bonoshi yechi wat dubina'ono tunaba, barbare qocena'on illa bekkine bonosh beto. Ando ittosh kaaco Kafi Televizhino tunaba, noye bariyaote, no ittoshna tokki qeexi qeexi worganikim kinena'on qocena'on ittoshich shakke be ittoshna tokki yago gaddamo none, noye bariyaote. አስተዋጽኦ ያደረገ ለሚገኘው ለዩኒቨርሲቲያችን ከፍ ያለ ክብርና ሞራል ይገባቸዋል። Oogasna'ona shuchet Kafi Televizhine dabbechna'otilla ando wochinon waama diggona kafechi yebene shadde baroch shaggitote geto la Kafi Televizhine qaatone. Lando wondin gimoch kota ittoshich shakkiyabe no yagit qanno la bin shaahiyando kafechi yebene shadde baro tocanone la Bongi shambetoch gem baro bete, aron diggona danebon, gallame baro tuneba, diggo ittoshich haleba, diggo. Kafi gudoch dane bet keje shishena'ochi qocona none simpoziyeemo Kafi qoce shillocha gitam. Beshet 30 natna'o daggoch galletim shunena'o shunetna'o tunon kafecho nayna xaari shode shishena'ochi simpoziyeeme qodichna'o getteta. Hanon qannayto Admasu Pheexiroosi ne, Tsiyoon Taaddel giddemman. Kaf guudoch dane beet keeje inde shiisheena'ochi qocoona noone simpoziyeemo Kaf qoce shiillocha giite. Guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi qeche ibbaaton gedditino tunamona beshet 30 nat daggoch meeti shuuneena'o gawaateetina'o tunono biritone. Eb beshet natina'o daggoch noonoon uumibe womoye besheta shuune noono bi tunono tiijjitone. Daakkoono yaafeet koricoona coroton beddaha kafinoonona gaache beet gibene kocena'o halleetina'o tunono biritone. Ebna ubbe kafinoono uumibe bi womon bekkimone itone. Qocoon uumiyoch xuggoche kotti guudoch beddaha yemeene shaddee baaro baare beeto tunemona ubbi xaawoch qoce shiilloon gofoona natinatona baare beet baaro Kafi kiinoch bi qoode heenechone itino doono Indaashaw Kabbadi. Xooboch na keejje shiisheena'ochi qocoona noonoon beet daqqoon bekki beet barbare senedeena'o giddeta yaatiyo giite. Giddet senedeena'o toommocho simpoziyeeme qoodiyechina'o bono shalligoon shaddiitina'o tunamona xoobe yaabechina'ona moosho beeqqim kuxina bono shalligoon kotiiteete. Simpoziyeemocho federaalona woraafoche ebommunu maachishowoche waat Kafi shiijjireena'ona barbareena'o xooboch daneteete. Shahe hanona hadur gawate bet kafechochi yebene shadde baron nabo tunona qannit panale ihatiyon begmona qodichna'o hadurcho barto tunon biriyon imitete. Daakkono bono gallame qaton shakkitete, ebin begmona no shunayo Fitsum Teshom qannayto bete, dabboto. Oogeti noona shuucheti Kafi Televizhiinee qoccee dabbechina'ot, la ariichee beetoommon Kafecho bi yebeenee shaddee baaroon bi baarii beet aaboochee no danaa beeto. La ariichee beetoommon hanaach kelli 12 Kafi qoccee shilloochaa gaminii boomoon qeeci hinnoona noonoona qoccee simpoziyeemo keejee shiisheena'och geto Kafecho, Naayina Xaari noon shiishee noonoona qoccee simpoziyeemo gaawaten ebbeeto. Ebich danet barbaree shooyee kuxooche waati ibbeena'on danoona, ebin simpoziyeemon ciinnimmona boonoshich waayet mooyon echeetoonone. Aroona ishiitana wotta amma innoona ebi aaf beetoye bariye immi echoono echeetoonone, boono shalligoon dabboto boono. Oogiya galleto, hanaachi noonee simpoziyeemone, hini noonee kiccito hanaachi noonee simpoziyeemo ta beegimmona, Kafi daggooch shaashe nato besheti noonoon beqqim simpoziyeemo giito. Ebina no Kafi qwanqo, Naayi qwanqona Caari ame daqqooch bi beeto gaata, wochinon giit phiroona boshoona meeti mooyo, meeti digeno no danet mooyino beetete. Ebichi gutte mooyino amo gaata, ariiche beete mooyino beetete. Gutte mooyinon aabichire kopphireesh no ammemmo gaata meeti boocho kotet mo beete. Hagore baaro, ebi aaf beet baaro bi bare beeto oogi woriganimmona, woriganim kim gommona. Ebi baaron ubbe macco taachone. Hine damba taane yeshireech baaree immi shalligo oogi kuphphi maccon giid baaron. Ebina waam hillooch macco hin baaro taachone immi digeno giid qoodooch wee gibano giid qoodooch. Ebiro giitimmommon, haguri baaro ebi aafi beet baaro oogetoommon bari'i maccon tiqqeti macce shuuro arkon ikkochiti gibenikkiti baarone geto hakkehe. Hanaachi panaalo ebi aafi beeti gooro yeenoche and oogetoommon gaminoona no beegetoommone, noonoona no geecaa no geece moommon. Noonoona geeco, noonoona iibaato, no bahalo no goon kichi iibaato. Ebichi naboonooche oogetoommon hagor no geeciti simpoziyeemone, oogichaa Yeerin galletaa beenoche, no maaregon, no bahalonooche kichireesh, wodde maccooch, bareena'och no bekkeemmi aggaxamotine qoodochooche, hini bareech, hin simpoziyeemoch tadanooch, oogichaa anooche ittoshin no galleto, Yeenen galleto. Hadurri baaro no ciinammona la ebi aaf beetoochena oogetoommo qeeccite, mi qeeccitino no ciinammona, ubbe maccoona ebi aaf beet qocceta hoonni. Gab noona dane'iina, ebi aafcho baarit gommona, barbare kaatoona, andiree gommona shuunetina'ono tuneba, qoccee gommona shuunet qoreddoona'ona tahe'i qeeci bi danetino beete. Ebe maachoota, ebi aaf beet baaro no ciinammona, wodde kaallo maccooni tiijo shuuriko qaawa beetone, hadurichon no ciinammona, macco bi qelloona baaro taachone i shalligiina, oogichi qeeci'i baaro waa'i shaagan beeta beddahana, ooget qeecco giitino beete. Ebe maach matti wotta, baarit gommota wondooto shich getaano ta beshito, ooget baarit gomma amone, ebi aaf taate gommono baach ebi baare beeto. Hadur bulla macco bi beeton kichiina, gogoona bi baari beetino beete, baaro taachone bi shalligitino beete, ebin ta ciinnammona, oogetoommo baaritone bi shalligoota beete. Ebi aggaxamoona amone, indo wocho ta beshiimmoch amone, no maccooch ubba beetooch, hinich, hiniche bara kechitooch, shoohe maach kechit no maneena'och, no nuucheena'och, ooge ooge wocho ta beshiimmo amone, no noonoona geeci boneena. No noonoona iibaate boneena. No bahalon kafayi boneena. No bahalon kafayi, no qwanqo, no noonoon kafayi, iibaato geto geecooneena. Ebichooche bare xaa'ooch kechitina'o, boonish beet xaa'ooch nooche, boonish noonoona iibaate beeta. Boonish misxiron boono noonoona kaacha kichi boon noonoona, boonish bahalon, booni wogon. Hinich no diccet dicco beete. Dollo, tinjaaro, noo ichi wonne no nihaniichi qirsone. And aabi hinich kechit Kafechooch, hinich beetochooch, ambiche dawo kexooch, eboom no bahaloni bekkeemmi, wonne no nihaniinachi qirso beete. Ebiche jammare getone. No no bahatonene. No maayim maaddo. No ucheem tinjaaro. No ucheemmi batto. Wonna haaco kitte shinaato. Eboshi amoommi Kafechi kexooch beeteena. Ebi no kexooch giijibon, no qwanqoona, no noonoona gaachi doyibon, no bushaa bushoon dojjibon immi wochon taach beeto. Illa no iibaatiti ibbeena'o, illa boono immiti shalligo itto dabbito tunechina, illa boonoshiyo, ubbe Kafi maccoona, barbaree kuxooch beet Kafechooch, ubba gaallame Kafechi yemeenee shaddee baaro immona, boono gaallame qaatono beshiitetem. Illa ta ubbe Kafi maccooch waama hin andiree baarooch wee yemeenee Kafechi yemeenee shaddee baarooch diggoona shaggitote yaabeena ebe maachoota ta kechi asheena'o, ta xibeena'o, ta shuunechina'o, ta nuucheena'o ubba gaallame baaro boonoshish tunemmoch qaatiyo. Batti batti waama shaggitote ta gettemmo ubbe Kafi maccooch waama, ebi no Kafechochi yemeenee shaddee baaro waama shaggitote. Ubbe aagetooch, alemooch, aagetooch beeti Kafina Kafi shiijeree buchoonooch ubba. Tophiya daggooch beet barbare xaa'ooch womon maawi'i beet no shiisheena'och ubba, ta kechi asheena'och ubba, ta maneena'och, ta magechich, ta buushooch, waama Kafechooch yemeenee shaddiyee baarooch diggoona shaggitote immi wochon beshiiyo. Ubba Kafechi maccooch, Itophiya hizbooch, shoowoocho maacho beet no nuucheena no maneena'och, no nihaneena'och, no maneena'och waama Kafi yemeenee shaddee baarooch iiwoona shaggitote daa geto qaawiyo. Hin baaro salaamecho tuneba, no kottemmo, no kiyeemmo, no shaacachemmo, Yeeri noon ikkochena ikkotteresh no iibaremmo, no koyeem baaro tunebe geto qaawiyo yeena, ta nuggusho no shoon salaamo tuniba. Salamona waami natooch no shakkebe geto qaawiyo. La hanaacha Boonga Kafi qooche shiilloocha gaawate simpooziyemoon ciinnimmona no iibbaatit kutino gettit shalligee noon ittoshicha madabboona gedditoon. Hanoon yecha giddoona Fitsum Tashoom ittoshina tookkaya go geddet. Hagoori Kafi shiishee yemeene shaddee baarooch waammi iibboon deenooch tuneba iibbooch qannitina'o tunoon hoteelee gaacoon immechina'o getteete. Hanoon qannayito Habtaam Woldesillaasene. Tashi go aatinaafo adige gette ho andini no danetolla Maafixo shalligichooch weena Maafixo Mattaasabiya Hoteeloochene no beeto. Arooch no Kafi yemeene shaddee baaroon kotaa oogiyani no beeto. Mooya bulliche batti batti hoteeloone ebi hoteelo. Batti batti goofe biiti gooroocho deshi baalagaro shuunaabe waa aaqeya aanoochee no beeto hoteeloone, ariichetoone, and wotta hanaacho lahinni no shaggito Maafixo Mattaasabiya Hoteel raggooche no beetoone. Baarooch waama tooka shaggetoone abeenana waati no iibbeena'on bare bare xaa'ooche waati iibbeena'on no immemmi gaacoon tacha buye kaachi kaatoona kotitonoone. No kexeti shuunechina'o shuurareena'ono tooka shuunaa gaacha beetona gaacha beeto. Hoteelo wonno gaawetinoona iibbeena'on iibbi beet hoteeloone. No hini no geto ala daachichi ke goomo shaa'abeenooche deshi festivaalooche asho yagibiyaana, deshi kacho ke qajibiyaana. Damba ke giccito wotta beeno ano ciinna hana hoteelolla gibote gibote ataali ne beeto. Baaro gaawetoone. Bi gaawo wotta bi bekke beeto. Maccee baaro rutinet koodooch. Maccee baaro addabaabayooch. Kachi qina maccoono baaroone, inatooch ke qallo baari beet baaro rutinet koodooch. Ebi baaro wotta in hoteelooch kotaa no daana abaarimmona ala hoteelo no Kafi maccee kiinoon bekki beetimmona gaawe hinnoonane andi bi bekke beeto. No gaaca beeto and batti batti waama diggoona waatoote no Kafi baahilee bunoon iibbiyooch kotaa aanan no qoyaa beetoon waatina'ono iibbiyaa beetoon. Batti waamoono waa iibbiyeereesh gochem noone aan no qoyaa beetoon. Ataali biya ge aanooche giishechoon yefelleshoon maatonoone, yefellesho tibso maatonoone, iberemo iibbaatoocha la Kafichi qefoona and maaddo iche beete. And beddaahana barqi beeto, boonosho iibbe hinno, deen hinno, oogetoomo miichi bee, kachi genne warichan miicha bee noocha she iibbeyoon ashee diggiyoon. Lagi boote itiqqi ashoone diggiyo. Ebino ciinna ano shwa oogetoomon imirane no ito. Yemeene shaddee baaro butinoon. Gogoona bare bi butinoon. Maccee maccooch hune be gabne be waa. Bara barayi beetinoone beeto. Hagoor baaro oogetoomon baari gallamo immooch, shuuniyaano no bee tachireesh no shuunemmooch, waammi iibboono baarotoone to baaroone gatiso no gaachemmono iibbeena'on. Bare abono beeta beetoone tachireesh no iibbemmo no qaa beeto. Hagoori ooge imirikkii beet noommon. Bare shuunoonona neechoone ii. Taato mi gaatana macco, taato macco kuxi shuune hagoorona. An Kafechoochi qooce tahoon. Ne qaawaa keme ne qaa gaata qaa getomoon neechoone baaro geta baare inooche. Iberemoon no bushoone miixo andilla gommoon ciinna neemona bulla Kafi qoddoon tahiyaano. Woche qoddo tahiyaano ikko aallo. Abeetoone gaawe bare hinnoone bee bare beete be shalligoone ta. Baaro iberemo. Halla waama qitaano biino bee getoone ii beetomoon bekkii beeto. Besha beshoon illechoochoona, and guudoona. Ikke kutina'och baaro shaawite, kexo bedda bi baariyemmi gooro katinoone beshalligoota waana beete. Kafechoochi yebeene shaddee baaro dubbe daqqoona baareto tuno ariichehe. Ebichinoona Deechi dubbo awraadi kataame qeejoona tookki iibaariyoona baare gafoocha qeecinoona baari beshiteete. Hanoon qannayiti Mihret Maami ne dabbimmomon giddemmo. Haduri Kafechoochi yebeene shaddee baaroo qeeci noona baaremmooch geeshiichee qannoon dubbiye qoco turiizimoona sportee kooree kechi wulleeno genne Gennet Taaddese biriitonem. Macco baarooch bi immiti konjee shuuno daachicho tunemmooch deggito tunoon awraadi katamee qeejee Biltsiginne Paarti kooree kechi wulleeno taatee inde ceegechino tuneti doono Taarreqeny Hayle gettito beetem. Kafechi yemeene shaddee baaroon no ciinnemmona ooge hinnoona bi baareeti hidetoone beeto, gutte mawaaqirena'o bi geto, awraadi katamee astedaaderona deechi dubbiyona, boonoshi gedditi hideto beete. Ebi wotta haduri mashqaree baaroon bariiti mooyo amone geti gaata, ikkinno ebi aaf noon nihena'o immiti mooyo beete, daggoocha bine xeeti hideto beete. Are mooyon wotta ebi aaf taatee kaazenooche keena baaroon no baariya beeti hidetoone beeto. Andi gin hadurichon leyyet tayi beeti mooyo amone, mule maccoona baaro taachone, kiino taachone, qoco taachone getona, deshi kindi deshi xuggooche mari'in, dubbee raqqoona xuggooche mari'in, katamee raqqoona wotta qaxanooche mari'in, hin baaro ooge beeba wottanaach, gutte mawaaqirena'o hini gedditeete, deshi bedda boono kinditi hideto beete getone. Ebi gaawe leyyeteeti hinnone beeti shalligo taa waana beete. Baaro wotta amone, ginizaabe iritena'o beeteete, ebi aaf shalligee shappena'o getone. Shalligee shappo amone, deejjone beetina'o beeteete, qoollee qocone beeti shalligechina'o beeteete, ebi shalligo tiishete hiinna. Tiishete geto amone, ebi aaf wodde maahiberesebena'o giyaanena'one. Andi no ciini gaata baree haymaanotee daqqoona beetina'o, Muslimena'on no ciiniga, Ortodoksoon no ciiniga, Pheenxenoon no ciini gaata, ebi shalligo deejjone qocone immana shappee shalligena'o beetina'one. Andi gin ebi shalligena'o tiisheteete. Tiishe'i andi hiniich itto ciinnitina'o wodde haymaanotooche baccet ashena'one beeto. Wodde haymaanotooche hiniich kiicet ashena'one beeto. Kiinoon qocoon bekkiyo tune shalligo yechi'ina boono kisooche woxxo kichi'i hin baaroon booneshi oogitiino beete. Ebi wotta haduri baaroon ebi aafeeti baarooye bariihe beeti shalligone taa waana beeto. Ebi qocoona kiinonoon shiijjerooch beshiyooch no ubbiyoona konjo gidi shuuno qaamoti noon dubbiyee inde qeejjechino doono Wondu Addem ceegoon beshitonem. Maccoon ibaariti kaattoona ubbe maccoolla hini baaroon gogete gijjoona giidoona ariyoona goge'i bi baari beeti baarone itto ciinni beetomon, biich beeti qaaphoon yechi giddoona Kafechi konaatittinoon bekkemmi kaattoona hiniich waa'i baaroon bi baari beeti kaattone beeto. Ebich andi hin baaroon dabbimmi shiijjerooch beshiyooch oogeti shuuno shuunee beete. Andi hini kotti ciinni beeti gurmaashena'o, dicci beeti nallefena'o tune gaata, an no baara beeti baaree shafiroon boonoshin baccito, boonoshin tookki ibaarito tuneti qoodooch, dabbimmooch shiijjerooch beshiyooch noochee hino oogeti tuneti qoodooch, nallefena'ono, gurmaashena'ono, geennina'ono hiniich ibaariyoona no baara beeti baaro beete, ebich oogeti hino konne an noochone hini baaroon uumiyoocho, dichoocho noochee hino tuneti qoodooch, an no ciinna beetomotta, hin baaro gooroche goorooch dicci bi hammi beeti kaattoon no ciinnemmona, oogetomon diccemmo yaachi shiijjerooch beshiyooch oogetomon no shuuna beeti shuunena'o daachechina'o tunemmone beeti gibeno beete. Ebich kichoona baaro gaawe baarone. Hiniich kotteeton yaach wotta hamire guudee daqqono festivaalo beete. Boongi shambeetoocho no baaree baarena'o beeteete daqqi daqqoona qanni'i arooch giddi bede ashena'o boono tahoona boonoshi macce cikkire boono giddemmooch no giddi ceegoona no macco wotta hin baaroon oogi'i taachone'i macce cikkiti kaattoonane bi giddee beeto ebich waama hini 2017 maaree natti Kafi yemeene shaddee baarooch ubba Kafecho Kafechi shuunechina ubba waama diggoona salaamoon shaggitote abe min baaro hinnato diggecho imirecho shuunecho bi tunemmooch ta gallamee qaatoon giddiyo gallato. Ciiroocheno ubbe Kafi shiishena'o waama 2017 Kafechoochi yebeene shaddee baarooch iiwoona imiroona shaggitete itetem. Asho bicha nada tanadi ho kafina. Shaahe haanoona qaabi abigime Itophiye maccena'ochi woraafee inde qeejjechino Dokter Injiner Negaash Waagesh Kafechoochi yebeene shaddee baarooch waama diggoona shaggitote getona bo gallamee qaatee wochoon beshitone daakko beet. No showe Itophiye meeti shodde shiishoona meeti qocechi kiinechina ebommono ubbiyoona tookki ibaariyoona oogiyoona beeti tunoon gettiti qaabi abigime Itophiye maccena'ochi woraafi qeejjechino no woraafoyo meeti qocoona kiinechi macco beetone itonam. Ebooshiche Kafechi yebeene shaddee baaro tuneti mashqaro ikko tunono shalligichitonem. Kafechi yebeene shaddee baaro barbare oogooge hinnena'ona degita ooge beetona geenenatooche andirenatooch beshe beeto tunoon gettiti Dokter Injiner Negaash Waagesh ebi baaro goye yarmoona yeshita hadde beeto tunono mallatatona. Baaro natti daggo shuuneti shuuno qoppe beeto andire ukkirtino iche beeto biich icheti ukkirtinoon tatoona kiyaano kindi beeti shafiro gawaate beeto tunoon woraafi qeejjechino gettitona. Baaree goorooch daneti maccee kuxina'o barbare qocoona kiinoon bekkemmi mooyina'on boono giddi beeto qocee maayoona uyoona giddeta gogoona manje beeto ebommono imiroona halliti doonoon boono gallete beeti baarone getona shalligichiton. Dokter Injiner Negaash Waagesh bo wochoona Kafechi yebeene shaddee baaro woraafooch beeti shiishena'o gogoona boono baari beeti qeeci baaro tunoon getona ebi shaahe nihena'o quye yagiti qocoona kiinoon shiimoona umiyoona shiijjerooch beshiyo ubbichi wullittino tunoon mallatatona. Baaro baaremmoona Tophiye baare ooge shafiroona degeyoona ibaariyoona tuno qaawihe iti woraafi qeejjechino beeto aalloyich qoodoona iiqaallena'on degoona barbare naabena'ona boono kechi ashena'on mucceti nallefena'on echoona tuno qaawihe itona. Ciiroocha Kafechi yebeene shaddee baaro diggecho ikitinecho shuunechona mana manittinecho bi tunemmooch Dokter Injiner Negaash Waagesh bo gallamee qaatoon beshitona. Kafi guudee shuuno ariyo interpraayizoona industri umee yaabo 2016 maaree natti shuunee gawaatee qoppoona 2017 maaree natti yaamee guudooch qoppee shafiroon gedditem. Xoobooche no kafatoochi yemeene shaddee baaro barbare qocena'ona baarite haanoon qannayiti Biruktaawit Biraanne Beeteliheem Imir giddemna. Kafi guudee shuuno iqqo interpraayizoona industri umiye yaabee wulleeno doono Miiliyon Hayle biriitomon gurmaashena'o kociyechi goorena'ona kociita gaachecho tunoona barbare prograamoona giibeeti gijjoona qiicena'ochi degoona daachecho tunoona ikkonomina boono dicoon xiishitina'o tunoon gettitonem. Wulleno daakkona 2016 maarenato shuuneeti indinde gawaatena'on biriitonem. 2016 maarenatti Kafi guude Iiqqo Ariyo Interprayizona Industri yaabe gawaaton qoppoochiye, gawaaton no qoppemonalla beshet natoch no shuunet shuune no amo shaahiyete. Taatono goroch immit no gawaatemoch ichet shuune no beetete. No yaabo lagamin yaabo bit nochena. Aro beshe ina wotta shuunalle gurmaashoch shuune malle hallo. Daabbo no tuneba, aco no tuneba, daniyane gurmaashena'och. Ma bi qayemoy maach beshe ina gaanno bi echem shuunon no shuunemoch gamin yamo yecha no shuuna betin none getone beeto. Ebichi nonalla wa beshet natoch shuune shichwa mone, shuune qoodiyech kuxinon bari ina boono shina tookki ina goge mashaamo geddi xoobo halle ina are goge mashaamo timoona desh beet shuuno qabeet shiishenon bariyoone getone ebinalla bariyochena, no yamit yamochena 110 persentoch beddim yamooni woy no yamoy dambooni getone no gawaateto. Ebno barit gurmaashenoche wotta neexe shuunona showet daggi neexe shuunona yaa 2000ye dambe gurmaashenon neexe shuunoch giijju akkiton. Aro besha barbare kuxinaona no mashamit mashamona. Boono wuroona, boono shichi gido qureeresh bihammemoch maachi showoch 3000ye dambe shuune qaawechinaon shuunono danitin none getone beeto. Ebichi kaattona ma beeton. Industri gattono tune gaatena beshet natoch wodde shuuno shuuneton. Ebno shuune shuunena wotta industri gattona kettona giishech industri hini af bi beeto 230chena 295ch shakkiyo akkitone getone ebi. Andere shicha uche industrin debetone getone ebich tunem. Wodde maashinenaon Debub Kapitalochena erettona dewa ana no gugudoch beet dubbiyenaoch erettona hiye kishon qocci bonishan erettona no shakkitin no beete getone. Ebina lamen industrin daammit shiishenao woy shuunechinawo boono shi shuune malle danoyi maach ikko 5che tiijjina 15ch beddim shuunechinaon bi taajjetin no bedda beete getone. Ebinalla wodde daabbe maashinenon dewa qooditon, wodde tahe shippi, zemenaawe tahe shippi maashinenon dewa ana gurmaashenoch shakkiton, wodde midho kichi bet, madillo kichi bet maashinenon dewa ana no shakkitin none getone beeto. Ebina wodde shuuno shuunete no yamoye maach 10 miiliyonoyi dambe gatiyo kichim industri maashinenaon dewa ano imet inone getone beeto. Aroyi maach ila no yaabo biichichet shuuno woddone, biyochena ariyoona woy kilootona dicci beet maccoon shiishoon halloone getone. Ebina and no dicci shaggete ICT gaache toomoch beet shappe moynaon ciinna ana dubbiye raqqoono tuneba guude raggoch beet wodde ashenaon xeppe kompiitere ariyo bono danemoch haricho ichete getone. Ebina sertifikeeto bono daamit no beete. Ebi macceno wodde shiishenao taate shuunoch beetinao tuneba taate shuunoyi maach beetinao xeppe kompiitere ariyo bono shuune danemoch wodde shuuno shuunete. Aroyi maach wotta no guudoch beet hini aaf wodde gooro gaacce niret woy dakkamit kompiitereno tuneba bare bare elektiroonikse qiicenaon shephi ina shuunoch giijoch no wodde shuuno shuune ina gaacoch giijete. Aroyi maach no guudoch keme beet kompiitere qiicenao bono shich xuritnoon ciinoch specification woy bono shich daqqoon quyetinnoona bi kechemoch ebe daqqe kicho qaawem kuxuna tookki keesho keyo yaaf ebaroon tache hinno bedda gaminona shuunete. Doono Miiliyooni 2017 maarenatti shuunenatona gaawe hinnona shuunenao gawaateyo qaaweyon biriitonem. Kicimmonalla ebi qoppenaon ciinni inab shuune gawaatona no yaabo beshet natoch biichichet yame gawaatochena daq daqona beet ebin qoppoch giddoyichet kuxinaochena qoppe igatena 87.8y dambe daacho deewite getone. Shappe moynao beetete, eb shappen wotta no gore yaabechinona tookkiresh yibbaate no biichemmone. Ebi xoobon bari beeto mashqare baaron tookka no baaron egetona wulleno gettitonem. Illa hanach no geddaa bet qoppo Kafi shiishe yebene shadde baaron ciinni ina ikkotta yeshe ano qoppa beetone getone. Ebilla no taate no hini aaf natoche natoch bi shaddemona beshet natoch ame kuppe shuuno beete, amo ne gaocha shuuneto, amo ne shapito, no dubbiyenoch amo shapite beeton qoppe ina waam natoch irton biichi gaawe daacho deewoch bo qoppe bet yawon dabba ana andanachu qoppo no gedda bet none getone beeto, gallame no yebene shadde baaro tune biyabe. Xoobocha riippoorte sanedon giddiitino yaabe qoppechino tunet doono Hayile Wolde Tsaadiq Booqo dona Interpirayizona Industri yaabo katemooch danee beeti gurmaashina'o kuxiyaani shuune mallo hallo hakkeyon biriitonem. Ebi xooboocha Kafichochi yemene shaddee baaro bare bare qoce yiiphena'on bekkiyona baareetem. Ogetna'on haashuchet Kafi Telebijine dabbechna'ot, hanachich Kafi Telebijinoche qannit hanena'ot tosh dabbibe yagtna'on shaahiyete. Hanena'on giddiyabe toshna tokka yago gedditota Antene Fiqaad tane. Echeno Ade qannayina'ona tokki gallame. Yago diggo tunaba, digge waaro tosh tunaba.